Пуры вады, тӓнгвлӓ, а кӹзӹт мӓ толынна Виловат солашкы. Пӹтӓри ылынна Ацирӹштӹ, Ацир маш каштынна, айошкы. Тиштӓт тагачы айо эртӓрӓлтеш, ане, Виловатышты. 300 и темӹн, темеш? 300 и темӹн, темӹнлӓн. Мӹнь точно тенгежок ам пӓлӹ, мӹнь шачын тишец агыл, Сартак солаэш шачынжы ылам. Марлан толнам, Покан-Юванькиншкӹ толнам. Ну, тиштӓкен вет ӹледӓ шукердшен? Ӹлем даже, считай, 66-й годшен. Кыце лӹмдӓжӹ, келеседӓ? Софья Куванова, Софья. Кышты пӓшӓлендӓ молнам? Мӹньӹ птицефабрикӹштӹ, второй час пӹтӓри ровотаенӓм, вара перешкӹ ванженӓм, мыны складышты курым, пенси якте со ровотаенӓм. 73 и темӹн тене. 73 иӓш ылам. Ужына, вот вӹлнӹдӓ теве цевер, яжо марла выргем. Ӹшкеок ыргендӓ? Тидӹжӹм ыргыктенӓм, марын яратем цилӓ ӹшлӓнем. Выступаяш каштам, тевеш принимаен Люба Соснова, так и каштам партьышты. Мам ӹшкетем скучаен ӹлӓш. Со мыраш каштыда? Тевеш партьыштыжы каштна, мӹньжӹ шонгы домышты линӓм, кок и тоже. Башке тевеш Мазикинӹштӹ выступаеннӓ Серёжкин Виталий дон. Тевеш шайыштыда, яра, приветӹм келесем маньым. Коктын мӓ со мыреннӓ, дипломым пуэн мырымашешнӓ, кок гӓнӓ каштмыкына. Шӓлӓм колтыда, колыштеш, анжалеш. Серёжкин Виталий, привет, когон кого шӓлӓ, шӓлӓм колтем. Тӓжӹ, значит, мырым мыредӓ лиэш маханьым? Иквӓреш группа дон мыренӓ мӓ. Махань мырыжы маналтеш? «Виловат вел» мыры, общий хорышты, вара «Шикӓ-викӓ». Пошёл, ребята, кутан же дом. Я захватываю, а ну, я, а ну, я, я. Кӹзӹт вӓш линнӓ цевер ӹдӹрвлӓм. Кышец ылыда, махань сола гӹц, кыце лӹмдӓжӹ? Шачынна мӓ Виловат гӹцӹн кымытынат. Белова Роза Калистратовнан ӹдӹрвлӓжӹ ылына. Кӹзӹт мӹнь ӹлем Мари-Турек районышты. Лачок ма? Лачок, Нартас школышты тымдышылан пӓшӓм ӹштем. Уже 20 и эртен. Тачы шачмы соланан кечӹжлӓн, шачмы кечӹшкӹжӹ юкым пуаш толынна. Йори Мари-Турек гӹцӹн тишкӹ толында ма? Йори толынна. Тӓжӹ, кыце ынгылышым, ӓкӓк-шыжараквлӓ ылыда ма? Ӓкӓк-шыжараквлӓ ылына. Ӓвӓдӓ иктӹ, ане? Ӓвӓнӓ иктӹ. Тиштӹ тыменьмӹнӓ годым Виловат клубышты ансамбльышты мырен каштынна. Мыреннӓ, куштеннӓ ансамбльышты. Школышты тыменьӹннӓ, Виловат школышты тыменьӹннӓ. А тӓмдӓнжӹн трио или ансамбль, тачы иквӓреш мыредӓ? Тачы триош попазеннӓ. Кымытын погыненнӓ. Лӹмжӹ улы, уке? Уке. Кым шыжарвлӓ. Мӹнь вообще Башкири гӹц толынам. Лачок ма? Лачокат. Кыце тӓмдӓм тенге? Марлан тӹшкӹ кен колтенӓм. Маншаш веле, разбросала. Ӹдӹрвлӓн техень. Судьба такая у девушек. Башкириштӹ махань ӹлӹмӓш? Башкириштӹ яжо ӹлӹмӓш. Марынвлӓ ылыт шукы? Пиш когон шукы марынвлӓ ылыт. Марла, марынвлӓ, марынвлӓ, кожла марынвлӓ? Ну, мӹнь уже шукы, ала, башкир марла. Вес йӹлмӹ, вообще вес йӹлмӹ. Мӹнь тӹшкӹ кем, вообще шайыштам вес йӹлмӹ доно. Вес марла йӹлмӹ доно. Тӓнгӓштӓрӓш лиэш ма? Пиш когон лиэш. Ну, ынгылаш лиэш, ане? Нинӹ мӓмнӓм ак ынгылеп, мӓ ынгыленӓ. Мӓ ынгыленӓ кырык марвлӓмӓт, мӓ ынгыленӓ алык марвлӓмӓт и башкир марвлӓмӓт ынгыленӓ. Мӓ цилӓм ынгыленӓ. Ане. Мӓ техеньвлӓ ылына, кырык марвлӓ ылына, виловатвлӓ ылына, кышкы шӱдӓт, тӹшкӹ кенӓ, веселӓен кодына. Ӓвӓм ӹштӹш кым ӹдӹрӹм, махым пуаш ӹш шӱдӹ. Пиш яжо. Тау тӓлӓндӓ. Цилӓ ансамбльым иквӓреш постарышна. Тинӓрӹн ылыда цилӓжӹ? Цилӓжӹ, так, эче цилӓнжок уке ылыт, теве Валя кен годын тӹштӓкен кыргыжталеш. Ансамбльнажы маналтеш «Кушталтенӓ, мыралтенӓ». Ти ансамбльым ӹштеннӓ 2013-шы ин. Ти ансамбль шачын. Тӓ ти ансамбльым вуйлалтедӓ, ане? Мӹнь... Кыце лӹмдӓжӹ, келесӓй, пӓлӹмӹ линӓ. Кыды-тидӹжӹ ӓнят ак пӓлеп. Мӓжӹ пӓленӓ. Ти ансамбльым вуйлалташ мӹлӓнем вӓрештӹн. Мӹньӹн лӹмем Соснова Любовь Зиновьевна. Мӹнь когон сусу ылам, что мӹнь докем техень цевер ӹдӹрӓмӓшвлӓ, ӹдӹрвлӓ, ман колтем, ӹдӹрвлӓ мыраш каштыт. Маняр и мыредӓ тӓ ти ансамбль доно? 2013-шы и годшен со мыренӓ. Тӓ ташкат каштыда вет мыраш, вес халавлӓшкӓт, вес кымдемӹшкӓт? Ане, каштына, цилӓнжок агыл, мӓ каштынна имештӹ Чебоксар халашкы, а тене Санчурскышкы каштын толна, межрегиональный фестивальышкы, тидӹ «Моя малая родина» маналтеш, вот тӹштӹ когон яжон мӓмнӓм вӓшлинӹт, мӓ когон сусу ылына, цилӓн сусу ылыда вет, каштын толна. А кӹзӹт чик ансамбльым вӓшлинӓ. Вуйлалта кӱ ансамбльым? Мӓмнӓн вуйлатышына Гаранин Андрей Александрович. Тӹдӹ мӓмнӓм кушташ тымда, репетицивлӓм эртӓрӓ. Шукердшенок? Шукердшенок уже. Маняр и? Маняр и? Ну, милӓн келесӓш. Маняр и? Кӓндӓкш и. Кӓндӓкш и? Шон сӓй уже, ане, улы. Тӓ куштедӓ веле, ӓли эче мыредӓ? Куштенӓт, мыралтенӓт. Кынамжы хор сагаат куштенӓ. Ане, вес кымдемвлӓшкӓт каштыда кушташ, анжыкташ, кыце... Каштына, куштымаш, каштына, ага. Сек мӹндӹркӹ кыш каштында, ане? Ну, пашкуды республикыш каштынна, Чувашишкы, ага, Сосламарышкы, Шупашкарышкы. Вот кого техень кӱкшӹ конкурсвлӓштӓт участвуеннӓ ылын, «Родники России» маналтеш. Йошкар-Олашты кердмӹнӓ семӹнь машты, Михаил Мурашкышты выступаеннӓ ылын, лауреатвлӓӓт линнӓ. Вот мӓ эче ана пӓлӹ, цилӓ выргемӹштӹ, кырык мары выргемӹштӹ махань частьвлӓ улы, тӓ келесӓл кердӹдӓ, мавлӓ ылыт? Келесен кердӹнӓ. Нашмак тагыштакен улы? Мӓмнӓн уке. Нашмак уке ма? Нашмак уке, мӓ ана чи техеньӹм. Тӹдӹ первишӹрӓк изиш, мӓмнӓн уке тӹдӹ. Анжыктал кердӹдӓ ма, теве вӹлнӹжӹ мавлӓ ылыт? Ну, теве тидӹ запон ылеш теве. Запон, вочыгач, савыц, ӹштӹ улы, шокшмычаш. Вот техень, ага, шайылен тиштӹ. Яра, когон кого таум келесенӓ, Кырык сир халыкым соок тенге сусуэмден шалгыда куштымашда доно. Тау. Пуры вады лижӹ. Пуры вады. Тагачы мӓмнӓн 300 и Виловат солалан. Ане. Вот шке гишӓндӓ келесӹдӓ, пожалуйста. Мӹнь Виловат солаэш шачынам, тидӹ мӹньӹн шачмы солаэм. Седӹндонат солаштыш халыкым макташ толынам ти айо доно. Мырым мыралтен пушым, басньым шайышт пушым Кырык мары театр лӹм доно. Кышецӹн тӓ, Виловат солаэш шачында? Мӹнь агыл, мӹнь толшы ылам. Толшы ылыда. Аха, мӹнь тиштӹ 30-шы им ӹлем. Кырык мары гӹцӹнок. Микрӓк, Березовский сельсовет гӹц, Барковка села гӹцӹн. Мӹнь ти кӹзӹт йолна ТВ-шкӹ тиш снимаенӓ, как раз мӹнь докна толын. Вот мам тиштӹ тагачы ужында? Мӹнь поздан веле валенӓм, тӹ концертӹм веле анжем. Кышец толында? Тобольск, столица Сибири гӹцӹн, да. Столица Сибири гӹцӹн, да. Тобольск, город Тобольск, Тюменская область, да. Тиштӹ Виловат средний школым пӹтӓренӓм, 10 классым, кенӓм городской училище, сейчас родительский домым восстанавливаем, да. А давно пӹтӓрендӓжӹ? А? Давно пӹтӓрендӓжӹ? 1972 года, 45 лет. Закончил школу, да. Меня встретили, да. И тишкӹ толыда шӹрен, шоэн? Ну, сейчас, через 3 года, сейчас вот, мӹнь флотский, мӹнь капитан-механик, флотский работник ылам, да. Вот и что нам сейчас родительский дом поднять, на ноги поставить, родительский дом, деревню Покан-Юванькино. Ам тырхы мырыде, пуры шаям попаде, курым мемнан сагада ласкон эртӧ, шӱм кӧргем тышкы мырыкта. Ӹнде вӓшлинӓ Кырык мары патыр ӹрвезӹ доно. Вот шайышт пумыда ӹшке гишӓндӓ, кышецӹн ылыда. Мӹнь Дима ылам, Соснов, Виловат сола гӹцӹн. Вот, тиштӹ тыменьӹнӓм, 11 классым тымень лӓктӹнӓм. Занималтынам музыка дон, вот ти клубышты вот как раз занималтынам. Вара, ну, тыменяш кен колтенӓм уже Шупашкар халашкы. Вот, тымень лӓктӹнӓм, ӹнде мӹнгеш тишкӹ толынам, а теш йори айошкы анжалаш, 300 и, вот техень кого событий Виловатлан, и пиш когон сусу ылам, что именно попазенӓм техень юбилейӹшкӹ. Вот эче ик ядмаш, вот Виловат сола поселенишкӹ махань вот солавлӓ пырат, вот пӓледӓ? Ну, конечно же, Виловат ӹшкеок пыра, вара Садсола, Эсӓнсола, Тетянсола, Покан Юванькина, так, Кожваж, так, так. Кожваж, ане, Кожваж, Шӹндӹръял так, тоже, вет? Шӹндӹръял, конечно, Шӹндӹръял, потом, так. А, Паратмары, Паратмары. Вот как раз ти техень мыреш ӓшӹндӓрӓлтеш яжоракын. А, Шактенваж, так, так. Дӓ молат келесӹмӹ шоэш, ӓнят, вот тенгежӹ вет эче ма ядмы шоэш ыльы. Вот ти мыреш, вот когда сейчас, тӓжӹ вет тоже мыредӓ? Мыренӓм ылын, да, вот как раз сейчас ти Смирноввлӓ выступают, как раз руководителем ылын, саган мӹньӹм тымден мырашат, шакташат. Народный инструментвлӓэш, балалайка, домра, гитара, ударный, пиш когон вот как раз сусу ылам, что кӹзӹтӓт толыныт, шотеш пиштенӹт, Смирнов семьялаэт вот. Вот кышецӹн ылыда, кыце лӹмдӓ, шайышт пумыда? Мӹнь Виловат сола гӹцӹн ылам, Алина Вилова лӹмемжӹ ылеш. Мам ӹштедӓ сейчас, тыменьӹдӓ? Так, кӹзӹтшӹ ам тымень, вычем, кынам 1 сентябрь шоэш, так что кӹзӹт просто йӓмдӹлӓлтӓм уже тыменьмӓшкӹ, то есть книгӓвлӓм лыдам. Ну, кыце манаш, уже приготовлялтам, мӹньжӹ ведь кыце, лицейӹштӹ тыменям, и тӹштӹ пиш когон нелӹ тыменяш, поэтому мӹнь анзыцракын уже как бы йӓмдӹлӓлтӓм, вот. А давно лицейӹш кендӓ уже? Лицейӹшкӹ мӹнь кенӓм 9-й классышкы, то есть 8-шы класс паштек мӹнь решенӓм тӹшкӹ кеӓш, как бы ӹшкӹмем изиш лӱктӓлӓш. Вот. А сейчас же махань классышты ылыда? Кӹзӹт ӹнде 10-й классышкы ванженӓм. Вот. Вот тенге келесӹмӹ шоэш, тагачы мӓмнӓн 300 и, может быть, кого шӓлӓм колтынедӓ или кӱ махань учительница гишӓн, может быть, эче иктӓ-кӱм ӓшӹндӓредӓ, вот Виловат, мӓмнӓн солашты манаш ӹнде. Мӹнь ӹшке классный руководительлӓнем колтынем, то есть Лидия Политовналан колтынем, кыды мӹньӹм 1-шӹ гӹцӹн 4-шӹ класс якте тымден. Валентина Леонидовналан Коротковалан тоже шӓлӓм колтынем, то, что кынамжы поддерживаен пиш когон, кынам мӹлӓнем нелӹ ылын. Вот. Так что цилӓлӓн учительвлӓлӓнем колтынем, русский доно, математика доно, цилӓлӓн шӓлӓм колтынем и кого таум келесӹнем, то, что мӹньӹм техеньӹм куштенӹт, то, что ышым шукым пуэнӹт. Шаналтал шӱм велем, яжо тенге туке. Шаналтал шӱм велем, яжо тен, ӧлӧмыштӧ келештен. Пурӧ тен, шкежат тишеш яжо тен. Лапним шӱдӧ тенге. Лижӧ тенге шӱдӧ, саккыдын нянеш, сусуэм дэ шӱмем. Саккыдын нянеш, сусуэм дэ шӱмем. Яжо тен, ӧлӧмыштӧ келештен. Пуры вады лижӹ, шергӓкӓн кырык мары мӓмнӓн ӹнде халыкна манаш веле. Мӓ донна тагачы эче лӹмлӹ эдемвлӓ тиштӹ, вот мӓмнӓн 300 и Виловат солаштына, вот ӹшке гишӓндӓ шайышт пуда, пожалуйста, и махань кымыл ти 300 и доно вот тагачы. Мӓ когон цӓшӓн ылына, что вот ти айошкы мӓмнӓм ӱжӹнӹт, и ти айошкы мӓ улы кымылын толынна, мӓ ти солашты ӹленнӓ, мӓмнӓн семняна ти солаэш шачын, тетявлӓнӓ шачыныт, и седӹндон тагачы ти айошкы мӓмнӓн семняна тоже техеньок, кыце халык хынала, тенгеок сусун хыналенӓ, мактенӓ цилӓм, кӱ толын ти айошкы, шукын хынавлӓ толыныт, тӓнгвлӓштӹм ужыт, и цилӓ, кӱ тагачы халык тишкӹ толын, улы кымылын мӓмнӓн семняна, Смирноввлӓн семня, Шактенважын ансамбль айо доно макта, цилӓлӓн цаткыды шулыкым, пӓшӓштӹ, кӱ яратен пӓшӓм ӹштӓ, сӹнгӹмӓшвлӓм, дӓ цилӓ халыкын ӹлӹмӓшӹштӹ, семняштӹ ашнен шалгыжы. Ага. Тау. Мӹнь тоже сусу ылам, что ти айошты ылам, и анзыкылаэш келесӹнем, кынам 400 и лиэш, вот анзыкылаш эдемвлӓлӓн мӹнь кого шӓлӓм колтем 300 и гӹцӹн, и 400 и кынам, айом эртӓрӹмӹ годым, мӓмнӓм ӓшӹндӓрӹштӹ. И цилӓлӓн кого цаткыды здоровам, чтобы 400 им ужышты тагачшывлӓ и пакылаат шукы ӹлӹштӹ. Тӧрӧшкӧ валим, толык гань сар валим, уке шӧмӧ вочим, мамӧн дежӧ шактим. Ой, югы вӧчим, сирлӧм семалин, мене кӧзычӧ, йӧл сирнӧ мактим. Кышкы ашкед валим, кышты шудым салим, алыкшат вӧдыштӧ, шӧмӧ семнатыштӧ.